সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লামর মিশনরে, হুজুর আকরাম সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লামর মতবাদরে, হুজুর আকরাম সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লামর রীতিনীতিরে, হুজুর আকরাম সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লামর কায়দা কানুন আইনরে এনভাবে আমলে, কর্মে, হতায় ফ্রচার ফ্রসার গইজ্জে, যেডে হনঅ রহমর ত্রুটি বিচ্যুতি ন রাখে। হুজুর আকরাম সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লামে বয়ান ফরমার, যে হনঅ নবী আল্লাহ তাআলা ফঁছাই নবীর ফোঁয়ারে পরিপূর্ণ আস্থাযোগ্য উগ্গা জামাত সাহাবায়ে কেরাম অলর ফোঁয়ারে দিয়ে, ইয়াখুযুনা বিসুন্নাতিহি ওয়া ইয়াক্তাদুনা বিআমরিহি। ইতানার হাম অইয়্যে দে হুজুর সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লামর নিয়ম নীতি রীতি, কায়দা কানুন ইন আঁকড়াই ধরিবো, ইনরে ফ্রচার গরিবো, ফ্রসার গরিবো নির্ভুলভাবে, নিষ্কলুষভাবে। ওয়া ইয়াক্তাদুনা বিআমরিহি, সাহাবায়ে কেরাম রাদিয়াল্লাহু তাআলা আনহুমর শান, হুজুর আকরাম সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লামর আদেশ আর নিষেধাবলী যেভাবে ফালন গরন ফরে, ইতানা এইভাবে ফালন গরে। যহন নবী দুনিয়াত্তুন যাইগই, যেন রসুলে পাক সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লাম দুনিয়াত্তুন গেইগই, ইয়ার ফরে সাহাবায়ে কেরাম অল দুনিয়াত্তুন গেইলগই, ইতানা যঅনর ফরে, সুম্মা ইন্নাহা তাখলুফু মিন বাদিহিম খুলুফ। নবী সাল্লাল্লাহু আলাইহি সাল্লামর দলর ভিতর, উম্মতর ভিতর সাহাবায়ে কেরাম অলর ভালোবাসা, ইতানার মায়া মমতা রাখে দে মানুষ উনুর দলর ভিতর, সাহাবায়ে কেরাম অলর মতো আমল গরে দে ইতানার দলর ভিতর হদুও অযোগ্য ব্যক্তির আবির্ভাব ঘটে, হদুও অযোগ্য মানুষ পয়দা অয়। সুম্মা ইন্নাহা তাখলুফু মিন বাদিহিম খুলুফ। নবী অল দুনিয়াত্তুন যানর ফরে, সাহাবায়ে কেরাম রাদিয়াল্লাহু তাআলা আনহুম দুনিয়াত্তুন যানর ফরে অযোগ্য অল সমাজর মাইধ্যে বাইর অয়। উম্মতর দাবি গরে দে অযোগ্য উম্মত, ইসলামর দাবি গরের যে অযোগ্য মুসলিম, ইমানর দাবি গরের অযোগ্য মুমিন, দিনদারির দাবি গরের, ফরেজগারির দাবি গরের অযোগ্য দিনদার, অযোগ্য ফরেজগার। নেককার দাবি গরের অযোগ্য নেককার। হাজি গাজি সুফি দাবি গরের, সর্বদিক দিয়েরে অযোগ্য। সুম্মা ইন্নাহা তাখলুফু মিন বাদিহিম খুলুফ। এ অযোগ্য অলর খাস কি রকম? অযোগ্য অলর ধর্ম কি? ইয়াকুলুনা মা লা ইয়াফআলুন। হাম যিয়ান ন গরে, মুখে ইয়ান ফ্রকাশ গরে। মুখে যিয়ান ফ্রকাশ গরে, হাজে ইয়ান ফরিণত ন গরে। মুখে প্রকাশ গরে, আঁই মুসলমান, মুসলমানিত্বর দায়িত্ব ফালন ন গরে। মুখে দাবি গরে, আঁই মুমিন ইমানদার। ইমানর দায়িত্ব, ইমানর তাকাজা ফুরন ন গরে। মুখে দাবি গরে, আঁই নবীর উম্মত, মুহাম্মদ মুস্তফা সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লামর উম্মত। উম্মতর মান ইয়ান ন রাখে, উম্মতর মর্যাদা ইয়ান ন রাখে। দাবি গরে, আঁই সুন্নি, সুন্নতর লয় হনঅ সম্পর্ক ন রাখে, শরীয়তর লয় হনঅ সম্পর্ক ন রাখে, কোরআনর লয় হনঅ সম্পর্ক ন রাখে। নবী আকরম সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লামর পরিষ্কার হেদায়তর লই হনো সম্পর্ক ন রাকে। কিন্তু দাবি গরে যে বড়। يقولون ما لا يفعلون। আঁরা হনো এই তালত আছি নি, বেগ্গুনে চিন্তা গইজ্জুম, নিজর গায়ে নিজে, আঁই হদ্দুরত আছি। আরেকজনর চিন্তা গরিবার সময় নাই, নিজর চিন্তা গরি। নিজর চিন্তা ন গরি আরেকজনর চিন্তা গরে, ইতা ফুরা হইলে বেয়াক্কল। নিজে হডে হইত ন ফারে, আরেকজনর ঘর মাঝে ফাহানা বাইজ্জে দে ইয়ান লই টানাটানি গরে। খবরদার! يقولون ما لا يفعلون। মুকে যিয়ান হয়, হাজে ইয়ান ন গরে, হাজে ন। দ্বীনদার দাবি গরে, দ্বীনদারি নাই। ইসলামর ধারক বাহক, ইসলামর খাদেম, ইসলামর সেবক দাবি গরে, ইসলামর জরায়। শরিয়ত পালন গরে দাবি গরে, শরিয়তরে জরায় দে। يقولون ما لا يفعلون। বয়ান দি যঅন নবী আকরম সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লাম, ويفعلون ما لا يؤمرون। আল্লায় যিয়ান ন হয় ইয়ান গরে। হতা কিয়াল গরি, হাদিস। রসুল পাক সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লামে যিয়ান ন গরে ইয়ান গরে। রসুল পাক সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লামে যিয়ান ন হয় ইয়ান গরে। নবী আকরম সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লামে যিয়ান মানা গইজ্জে ইয়ান গরে। রসুলে ন হয় যে ইয়ান গরে। রসুলে মানা গইজ্জে দে ইয়ান গরে। আল্লায় মানা গইজ্জে দে হাম ইয়ান গরে। يقولون ما لا يفعلون ويفعلون ما لا يؤمرون। এ আঁর উম্মত, সাবধান, ইতারার ফিছে ন আঁডিস। ইতারার তালত ন ফরিস। ইতারার ফিছে ফিছে ন চলিস। সাবধান। ইতারার অনুসরণ ন গরিস। ইতারার অনুকরণ ন গরিস। কিরিবি? فمن جاهدهم بيده فهو مؤمن। এই অযোগ্য, নালায়েক, অপদার্থ, অথর্ব, এই জাতর মানুষউনর যারা বিরোধিতা গইজ্জে হাতে ফায়ে, ইতারাত্তু ইমান আছে। যারা হাতে ফায়ে ইতারার লই বিরোধিতা গরিত ন ফারে, শক্তি এদ্দুর নাই, মুকে ইতারার বিরোধিতা দেহাইয়ে। ومن جاهدهم بلسانه فهو مؤمن। এ নালায়েক, অযোগ্য, ইতারার বিরোধিতা যারা মুকে গইজ্জে, ইতারাত্তু ইমান আছে। যারাত্তে মুকে বিরোধিতা গরনর মত যোগ্যতা নাই, শক্তি নাই, আতে ফায়েও গরিত ন ফারে, মুকেও গরিত ন ফারে, অন্তরে বিরোধিতা গইজ্জে, অন্তরে বিরোধিতা দেহাইয়ে, অন্তরে তারারে ঘৃণা গইজ্জে, ইতারাত্তু ইমান আছে, ইতারাত্তু ইমান আছে। وليس وراء ذلك من الإيمان حبة خردل। এই নালায়েক অলর বিরোধিতা যারা হাত ফায় গরিত ন ফারে, মুকও গরিত ন ফারে, ন গরে, অন্তরও ন গরে, তইলে তারাত্তে ইমান নাই রাইয়র দানা পরিমাণ। রাইয়র দানা পরিমাণ, বিচি পরিমাণ ইমান তারার ভুতরে নাই। ইমান থাইলে কেনে ইমানর ফুরাফুরি বিরোধিতা গরি যাদ্দে, ইতারার লই হনো রহমর বিরোধিতা গরিত ন ফাইল্যে? শেষ যিবা তবকা, স্তর, অন্তরে হারাফ মনে গরন, ইয়ানও গরিত ন ফাইল্যে, ফুরা হইলে وليس وراء ذلك من الإيمان حبة خردل. মোমেন হন, যিবা আল্লাহ তাআলার উঅরে ইমান আইন্যে, রসুল পাক সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লামর উঅরে ইমান আইন্যে, ইমানর তাকাজা ফুরন গইজ্যে। যারা ইসলাম ধর্মরে মানি লই, গ্রহণ গরি লই, পরিপূর্ণ বরণ গরি লই, ইসলামর সমস্ত আমল বাজাই লই, আল্লাহর হাবিবর রসুল পাক সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লামর শরিয়তর, সুন্নতর, তরিকার, রীতিনীতির, নিয়মনীতির হনঅ কিনেদ্দি এক্কান হাম উল্টা ন গরে, বরখেলাফ ন গরে। ইতেরাই আসল মুসলমান, আসল মোমেন। به مصطفی برسان خویش را که دین همه اوست، اگر به او نرسیدی تمام بولهبی است. ইকবাল মরহুমে খুব সুন্দর গরি বয়ান দি। এই মুসলিম, যে হনঅ হাম গরিবি, তোর হাজ ইয়ানর মইধ্যে রসুল পাক সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লামরে ইমাম মানিবি। যে হনঅ হাম গরিবি, আমল গরিবি, আমল ইয়ানত রসুল পাক সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লামর ফিছে ফিছে থাকিবি। যে হনঅ আমল গরিবি, দুনিয়ার আমল গর, আহেরাতর আমল গর, হুজুর আকরাম সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লামর রীতিনীতি বাজাইয়েরে গরিবি। এইভাবে যদি জীবন পরিচালিত গরিত ফাইজ্যত যই, ইবার নাম ইসলাম ধর্ম। এইভাবে জীবন যে পরিচালিত গইজ্যে, ইতে মুসলমান। اگر به او نرسیدی تمام بولهبی است. নামাজ ফড়র, তোর নামাজর লঅ রসুলুল্লাহ সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লামর নামাজর লঅ মিল নেই। রোজা রাহর, তোর রোজার লঅ হুজুর সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লামর রোজার লঅ মিল নেই। দান দক্ষিণা হয়রাত গরর, তোর দান দক্ষিণা হয়রাতর লঅ আল্লাহর হাবিবর দান দক্ষিণার লঅ মিল নেই। হজ গরর, তোর হজর লঅ হুজুর সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লামর হজর লঅ মিল নেই। সমাজ গরর, তোর সমাজর লঅ রসুলর সমাজর লঅ মিল নেই। সংসার গরর, তোর সংসারর লঅ রসুলর সংসারর লঅ মিল নেই। ব্যবসা গরর, তোর ব্যবসার লঅ রসুল পাক সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লামর ব্যবসার লঅ মিল নেই। রাজনীতি গরর, তোর রাজনীতির লঅ সাইয়িদুল মুরসালিন মুহাম্মদুর রসুল সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লামর রাজনীতির লঅ মিল নেই। তুই দিনর হাম গরর বুলি হঅর, তাবলিগ গরর বুলি হঅর। তোর দিনর আমলর লঅ, তোর তাবলিগর লঅ, রসুল পাক সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লামর তাবলিগর লঅ হনঅ মিল নেই। এই হতা মনে গর, তুই আবু লাহাবর ধর্মর উঅরে আছস, আবু লাহাবর ধর্ম ফালন গরর। যদি এন অই যায়, তুই রসুলে পাক সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লামর ধর্ম ইসলামরে ফালন ন গরর, তুই আবু লাহাব এদ্দে আবু জাহালর ধর্ম ফালন গরর দে। নাম দিয়স দে, আঁই রসুলর আশেক, রসুলর ধর্ম ফালন গরির। মিছা হতা, মিছা হতা। হুজুর আকরাম সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লামে ফরমার, "من أحيا سنتي عند فساد أمتي." যে সমত আঁর উম্মত যে হনঅ হাম গরের, শৃঙ্খলাহীনভাবে হাম গরের, শৃঙ্খলা মতে হাম গরন মানি হুজুর সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লামর সুন্নত ফুরা বাজাইয়েরে হাম গরন। ইবারে হঅ দে শৃঙ্খলা মতে হাম গরন, সালাহ। বিশৃঙ্খলায় হাম গরন মানি হুজুর সাল্লাল্লাহু আলাইহি সাল্লামর সুন্নত বাদ দিয়েরে হাম গরন। ইবারে হঅ দে ইসলামি পরিভাষাত ফাসাদ। ওরে ফাসাদ ন গরিস, ফাসাদ ইবা আরবি শব্দ, কোরআনর শব্দ। আঁরা দুয়া শব্দ বেবহার গরি, ফিতনা আর ফাসাদ। ফিতনা আরবি শব্দ, কোরআনর শব্দ। ফাসাদ আরবি শব্দ, কোরআনর শব্দ। ইন্নাল্লাহা লা ইউহিব্বুল ফাসাদ। আল্লাহ পাকে ফরমার, আল্লাহ ফাসাদরে ভালা ন বাসে, দেইন ন ফারে। তার মানি ফসাদরে জাহান্নামত দিবো, ফসাদকারী অলর হোঁঅর ভাঙি ফেলাইবো। আল্লাহ দেইন ন ফারে মানি ইয়ানর তফসির আছে। আঁই অনরে দেইন ন ফারি, ইয়ানর এক অর্থ। আল্লাহ দেইন ন ফারে, ইয়ানর আরেক অর্থ। আঁই অনরে দেইন ন ফারি, অনরে কি ইজ্জুম আঁই? কিরিত ফাইজ্জুম আঁই? যেঁত্তে আল্লাহ দেইন ন ফারে হইয়ে, ইয়ানর মানি হোঁঅর ভাঙি ফেলাইবো যে। ইন্নাল্লাহা লা ইউহিব্বুল ফাসাদ। আল্লাহ তাআলা ফাসাদ ভালা ন বাসে, ফাসাদরে সইজ্য ন গরে, ফাসাদরে ধ্বংস গরি দে, ফাসাদকারীরে শাস্তি দে। ফাসাদ মানি আল্লাহর হাবিব সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লামে শৃঙ্খলাভাবে যে ইসলামর প্রত্যেকখান আমল উম্মতরে বুঝাই দিয়ে, ওই শৃঙ্খলা ব্যতিক্রম গরি ঠিক ন রাখি বিশৃঙ্খলা গরন, তার নাম ফাসাদ, তার নাম ফাসাদ। নামাজ ফরের, নবী আকরাম সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লামর নিয়ম মতে ন ফরের, ইবে ফাসাদ। অথবা নমাজর দাগদি নাই, ইবে ফাসাদ। কথা বুঝি? কোরআনে ফাসাদ কি রকম? রসুল পাক সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লামে ফাসাদ কইয়েরে কি বুঝার? রোজা রাখের, রসুল পাক সাল্লাল্লাহু আলাইহি সাল্লামর নিয়ম মতো ন রাখের, ইবে ফাসাদ। অথবা মুড়োমাড়ে ন রাখের, ইবে ফাসাদ। দান খয়রাত ন গরের, জকাত আদায় ন গরের, সদকা ফিতরা আদায় ন গরের, ইবে ফাসাদ। গরের, আল্লাহর হাবিবর নিয়ম মাফিক ন গরের, ইবে ফাসাদ। হজ গরের, রসুল পাক সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লামর নিয়ম মতে ন গরের, ইবা ফাসাদ। অথবা হজ ফরজ অইয়ে, হজ আদায় ন গরের, ইবা ফাসাদ। ফাসাদ কারে হঅ বুঝি? চুরি ন গরন, ইবা রসুল পাক সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লামর ধর্ম। চুরি গরন, ইবা ফাসাদ। ডাহাতি ন গরন, হুজুর সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লামর শরিয়ত। ডাহাতি গরন, ইবা ফাসাদ। হাডাহাডি মারামারি ন গরন, ইবা হুজুর সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লামর ধর্ম। হাডাহাডি মারামারি গরন, ইবা ফাসাদ। গালাগালি ন গরন, ইবা হুজুর সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লামর ধর্ম শরিয়ত। গালাগালি গরন, হুড়াহুড়ি গরন, হাচরা হথা মুখদি বাইর গরন, ইবা ফাসাদ। বাইদ্য বাজনা ন গরন, নাচ গান ন গরন, মাইলা মরদ ন নাচান, ইবা রসুল পাক সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লামর শরিয়ত, রসুল পাক সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লামর সুন্নত। মাইফুয়া নাচান, মরদ নাচান, মেহেদির অনুষ্ঠান গরন, বেডা বেডি একতলে যন গই, হায়া নাই, ফদ্দা নাই, ইন বেগ্গিন সমাজর মাইধ্যে অবাধে চলন, আল্লাহর কসম, ইবা ফাসাদ। আঁই দুইয়ান এক্কান হই দি। আরো বহু আছে, হাজার লাখ আছে, ফসাদ কারো। ফসাদ বলতে কি বুঝায়? হুজুর সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লামে ফরমার, "মান আহইয়া সুন্নতি ইনদা ফাসাদ উম্মতি।" যে সমত আঁর উম্মতে ফাসাদ গরের, যে সমত আঁর উম্মত ফাসাদর মাইধ্যে লিপ্ত অইয়ে, যে সমত আঁর উম্মতে ধর্মর হনো হাম শৃঙ্খলাভাবে ন গরের, বিশৃঙ্খলার ভিতর দি গরের, যে সমত আঁর উম্মতে ধর্মর আমল বাদ দি ফেলাইয়ে, আঁর নিয়ম নীতিরে বাদ দি ফেলাইয়ে, আঁর তরিকারে বাদ দি ফেলাইয়ে, আঁর সুন্নতরে বাদ দি ফেলাইয়ে, এই সমর মাইধ্যে আঁর শরিয়তরে যে জিন্দা গরিলো, আঁর শরিয়তরে ধরি রইলো, অদদে, এই সমর মাইধ্যে আঁর সুন্নতরে অদদে আদায় গরিলো, আঁর রীতিনীতিরে অদদে বাচাই লইয়ে। বেগ্গুনে মাইফুয়া নাচার, ইতারার ফুয়ার বিয়াত ঝিয়র বিয়াত, ইতার ফুয়ার বিয়াত ঝিয়র বিয়ার মাইধ্যে মাইফুয়া নাচাইত ন ফারে, মেহেন্দির অনুষ্ঠান গরিত ন ফারে। ইতে অনর খোর বাঁধি গদা লই তিয়াই গিয়ে গুরু দি ফেলাইয়্যুম। আছে না এরইম্মা আশেকানে মোস্তফা? আছে না? আলহামদুলিল্লাহ, দুই একজন আছে দে তো আল্লাহ দুনিয়ারে কি তেরার লাই। আঁরা তো কে সোস্যাট্টা অনর লাই এতদিন দুনিয়া ন রাইখতো। তুয়ান বারবার উড়তে কিয়াল ন গইত্তার লাইক্যন না? এই সমত তুয়ান বারবার অয় না। ইয়া তুয়ান বারবার হাতল্লের? সাবধান গরদ্দে। ও জালিম, সাবধান অই যাগো। ইউনুস আলাইহিস সালামর কওমে যেরিম্মা তওবা গরি আল্লাহরে ধরি ফেলাইয়্যে, আল্লাহর হাবিবরে ধরি ফেলাইয়্যে, তরাতরি হাম ইয়ান গরি ফেলা। হুজুরে ফরমার, "من أحيا سنتي عند فساد أمتي"। যে সমত আঁর উম্মত ফসাদর মাইধ্যে লিপ্ত অই গিয়ে, এই সময়র মাইধ্যে ফসাদরে উপেক্ষা গরি, ফসাদরে লাথি মারি, আঁর সুন্নতরে, আঁর শরীয়তরে যে আঁকড়াই ধইজ্যে, জিন্দা গইজ্যে, "فله أجر مائة شهيد"। আল্লাহ তাআলার দরবারত মানুষ অনর লাই, প্রত্যেক জনর লাই 100 শহীদর মর্যাদার সওয়াব প্রস্তুত আছে, তৈয়ার আছে। 100 শহীদর সওয়াব, পুরস্কার আল্লাহ তার লাই রাখি, প্রত্যেক জনল্লাই। শহীদ ইবা যা-তা মানুষ ন তো, ইবা যা-তা মানুষ ন তো। اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم। আল্লাহ রে, অনে আঁরারে সোজা রাস্তার, সঠিক রাস্তার হেদায়ত দান গরন। اهدنا الصراط المستقيم। আল্লাহ রে, অনে আঁরারে সিরাতে মুস্তাকিমর হেদায়ত দান গরন। সিরাতে মুস্তাকিম ইবা হন্নুয়া? صراط الذين أنعمت عليهم। যারারে অনে নিয়ামত দান গরি, নিয়ামত প্রাপ্ত বানাই দিয়ন। নবী অল, সিদ্দিক অল, শহীদ অল, নবী অল, সিদ্দিক অল, শহীদ অল, নেককার অলর রাস্তার হেদায়ত দান গরন খোদাওয়ান্দে করিম আল্লাহ আঁরারে। নবী অলর রাস্তা দান গরন, নবী অলর রাস্তার হেদায়ত দান গরন। নবী আকরম সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লামর রাস্তার হেদায়ত দান গরন। ইতান উম্মতর সিদ্দিক অলর রাস্তার হেদায়ত দান গরন। ইতান উম্মতর শহীদ অলর রাস্তার হেদায়ত দান গরন। ইতান উম্মতর নেককার আর সালেহিন অলর রাস্তার হেদায়ত দান গরন। যারার রাস্তার হেদায়ত দান গরিবাল্লাই আল্লাহ তাআলা বন্দারে হড়া অর্ডার দি, নামাজর ফত্তি রাকাতত দোয়া ইবা গরিস। اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، صراط الذين أنعمت عليهم। উন হন শহীদ অল? আল্লাহ পাকে কোরআনে মজিদর মধ্যে বয়ান ফরমার, আঁর বন্দা অল, শহীদ অলরে মরা ন হইস। তোর বাফ মরি গেইয়্যে, তোর বাফ মরা, তোর মা মরি গেইয়্যে, তোর মা ইবা মরা। খবরদার, শহীদ অলরে মইজ্যে, শহীদ অলরে মরা ন হইস, শহীদ অলরে মরা ন হইস। بل أحياء، بل أحياء, শহীদ অল আল্লাহর দরবারত, আল্লাহর সামনে বেগ্গুন জিন্দা। আল্লাহ ফরমাদ্দে কোরানত, بل أحياء, শহীদ অল বেগ্গুন আল্লাহ পাকর দরবারত জিন্দা। يرزقون, শহীদ অলরে আল্লাহর তরফত্তুন রিজিক দান গরা যায়, কিয়ামত ফইজ্যন্ত ইতারার দরবারত, ইতারার কবরর মধ্যে রিজিক চলিবো। শহীদ হঅ দে হারে? হুজুর আকরম সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লামে বয়ান ফরমার, আঁত্তে মনে হঅ দে আল্লাহ তাআলার রাস্তার মাইধ্যে আঁই শহীদ অই যাই। ثم أحيا, আল্লাহ পাকে আঁরে জিন্দা গরি দক। ثم أقتل, আবার শহীদ অই যাই গই। ثم أحيا, আল্লাহ পাকে আবার জিন্দা গরি দক। ثم أقتل, আবার শহীদ অই যাই গই। বারবার জিন্দা গরি দিয়া যক, বারবার আল্লাহর রাস্তাত শহীদ অই, ইয়ান আঁর মনর আকাঙ্ক্ষা। হত বড় মর্যাদা মর্তবা শহীদ অলর, হত বড় মর্যাদা। যে সমত হুজুর সাল্লাল্লাহু আলাইহি সাল্লামর রুহ যাইবোগই, সকরাতর আগ্গান দি, আয়েশা রাদিয়াল্লাহু তাআলা আনহারে হুজুর সাল্লাল্লাহু আলাইহি সাল্লামে বয়ান দের, হাদিস বুখারী শরীফত। আয়েশা, খাইবরর লড়াইর শেষে ইহুদি অলে ছঅলর গোস্তর মাইধ্যে বিষ দিয়েরে আঁরে দিয়্যেল যে হাইবার লাই। গোডা ছঅলরে ইহুদি অক্কলে ভুনি দিয়্যে। হুজুর সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লামর মেহমানদারি গরেদ্দে একবারে এই নিয়মে, হুজুর সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লামে খাইবার লাই গোডা ছঅল ভুনি দিয়্যে। গোডা ছঅল ইবার মইধ্যে বিষ ঢুকাইয়েরে দিয়্যে। ইয়াহুদি অক্কলে জাইন্যে হুজুর সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লাম ডোঁয়ার গোস্তো বেশি ফসন্দ গরে, ছঅলর দুনো ডোঁয়ার মইধ্যে বিষ বেশি ঢুকাই দিয়্যে। দুনো ডোঁয়ার মইধ্যে গোস্তো, দুনো ডোঁয়ার ভুতরে বিষ বেশি ঢুকাই দিয়্যে। হুজুর সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লাম ডোঁয়ারতুন গোস্তো ছিঁড়ি গালত দি চাবাইত যায় সমর মইধ্যে থুথু গরি ফেলাই দিয়্যে, তোঁয়ারা কেউ ন খাইয়্যো। গোস্তো ইনে হঅর যে আঁর ভুতরে বিষ আছে, ন খাইয়্যোন অনে। ইয়া রসুলাল্লাহ, ইয়াহুদি অক্কলে বিষ দিয়্যে, অনে আঁরে ন খাইয়্যোন। হুজুর সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লামে থুথু গরি ফেলাই দিয়্যে। ইয়ার ফরে বিষ সামাইন্য গরি ভুতরে ঢুকি গেইয়্যে গই। হুজুর সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লাম বয়ান ফরমার, আয়েশা, ওরে খাইবরর বিষ ইতে উর্দুলি গেইয়্যে গই, এহন বিষ ইনে হাজ গরের। এহন বিষ ইনে হাজ গরের। তার মানি হুজুর সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লাম কাফের অক্কলে, ইয়াহুদি অক্কলে বিষ দান, বিষ প্রদান, বিষ প্রয়োগ গরনে গোস্তর মইধ্যে, ওই বিষর কারণে দুনিয়াত্তুন গেইয়্যে গই, শাহাদতর মওত লাভ গইজ্যে নবী আকরম সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লামে। আল্লাহর রাস্তাত শহীদ অন, হুজুরে সাইগেল অইয়্যে। শহীদ অক্কলর এত বড় মর্যাদা। আরো বহু। হুজুর আকরম সাল্লাল্লাহু আলাইহি সাল্লামে বয়ান ফরমার, যে সমত আঁর উম্মত আঁর সুন্নতরে বাচাইয়েরে নামাজ ন ফড়ের, যারা আঁর সুন্নতরে বাচাইয়েরে নামাজ ফইজ্যে, 100 শহীদর সওয়াব মানুষ ইবারে দান গরিবো আল্লাহ তাআলা। যে সমত আঁর উম্মত ফোয়া বিয়াত, ফোয়াল্লাই বউ আনাত যে আঁর সুন্নতরে জরে দিয়্যে, মাইফোয়া বিয়াত যে আঁর সুন্নতরে, শরীয়তরে জবা গরি দিয়্যে, আঁর সুন্নতরে বাচাই লইয়েরে ফোয়াল্লাই বউ আইন্যে, আঁর সুন্নত বাচাই লইয়েরে মাইফোয়া বিয়ে দিয়্যে, আল্লাহ তাআলা ইতারারে 100 শহীদর সওয়াব দান গরিবো। من أحيا سنتي عند فساد أمتي فله أجر 100 شهيد. শুধু নামাজ এতে রোজা নঅ, হায়াতে মওতে, এহন যদি চোখ খুলি চাআ যায়, আঁরা এক্কান হাম, এক্কান আমল হুজুর সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লামর সুন্নত মাফিক ন গরির, এক্কান ন গরির। গোডা হায়াত ন গইল্যাম, ন গইল্যাম। মওতর সমত, মওতর মুহূর্তে, রুহ যার যে সমত, এই সমত ফইজ্যন্ত হুজুর আকরম সাল্লাল্লাহু আলাইহি সাল্লামর সুন্নতরে ফিছ দি ফেলাই, বাদ দি ফেলাই। দিই নে ন দিই? ন দিই, ন দিই বুলি হঅন না, দিই তো। হুজুর আকরম সাল্লাল্লাহু আলাইহি সাল্লামর সুন্নত, রুহ গেইয়্যে গই, ধুয়াই ফেলো, কফন ফরাই দঅ, জানাজা ফড়ি ফেলো, কবর দি ফেলো। হুজুর সাল্লাল্লাহু আলাইহি সাল্লামে উম্মতরে বুঝার, যদি মোমেন অয় যদি, মরি গেইয়্যে যে আঁর বাফ, আঁর মা, আঁর ভাই, আঁর বইন ইবা মোমেন অয় যদি, ওরে মোমেন ধরফরার, চিল্লার কদ্দিমুনি, কদ্দিমুনি, ওরে আঁরে তরাতরি ফোঁছাই দে সোন আঁর জাগাত। আঁরে আঁর জাগাত তরাতরি ফোঁছাই দে সোনা, তার মানি জন্নতত। আঁর বাফরে আঁই যদি 10 মিনিট আগে জন্নতত ফোঁছাইত ফারি, ইয়ান বেশি ভালা, নাকি বিদেশত্তুন আইয়েরে বাফর চেহারা চাইবার লাই 10 ঘন্টা জন্নতত ন ফোঁছাইয়েরে এডে জন্নতর বাদ দি আঁর ঘরত দোজখত ফেলাই দিলাম, হন্নানর মইধ্যে আঁর বাফর লাভ হঅন না। আঁই আঁর বাফর মুখ চাইলে আঁর কি অইবো, আঁর বাফর কি অইবো? আঁর কি লাভ, আঁর বাফর কি লাভ, হঅন না। আল্লাহর হাবিবে বয়ান ফরমার, মোমেনে চিল্লার, কদ্দিমুনি, কদ্দিমুনি। তরাতরি আঁরে ফোঁছাই দে সোনা তোরা। জানাজা আই গেইয়্যে সামনে, জানাজার টাইম অই গেইয়্যে, জানাজা ফড়াই দঅ। এডে মানুষ হদুন চিল্লাই শুরু গরে, ও মানুষ দুয়া দুঁরের, এক্কানা থিয়ো। হনে হইয়্যেদে ওডে মানুষ দুয়া দুঁরের, থিয়ো হইবার লাই? মুদ্দারে হঅদ্দে তরাতরি ফোঁছা, ইতে হঅদ্দে থিয়া। হতা নয় না? খবরদার, জানাজার টাইম অইয়্যে, আল্লাহু আকবর। মানুষ ফাঁচ্চুয়া দুঁরের, 10 দুঁরের, দুঁরো, দুঁরনর সওয়াব ফেলাইবো। মানুষ বাড়িবার লাই জমাত কিছুক্কন দেরি গরি ফারিবো, জানাজার নমাজর লাই হতা ইয়ান নাই তো। ফুছার লঅ না আলেম অক্কলত্তে, কসম দিয়ে। জানাজা সামনে আইগিয়ই, সময় গিয়ই, ফোঁছাই দ। এরে আবার বেরে সবাই আইয়েরে, লুডেরে আইয়েরে হতক্কন ইতারে হতা হইত দ, হতক্কন ইতারে হতা হইত দ। ইতে হতা হই কি গরিব? দ হন না। জানাজার মাহফিল, ইবা রাজনীতির মাহফিল না, না বক্তৃতার মাহফিল, না ওয়াজর মাহফিল। ইতারে হর হইত দ, ইতারে হর হইত দ, তুই হইয়েরে কি গরিত্যে? লরি চরি হতা এক্কান, বর ভালা মানুষ আছিল, আঁরাল্লয় ফরিচয় আছিল, তোঁয়ারা মাফ গরি দি। তুই মাফ গইল্লে কি অইব, ন গইল্লে কি অইব, যারাল্লয় ফেস অইয়্যে ইতারা তো ফরি রইয়্যে, ইতারা মাফ গইত্তি বুলি ন হঅ। কি রং গর যে এরা মুর্দা লই? হন না। জানাজা আইগিয়ই, টাইম অইগিয়ই, হনঅ হতা নাই। আল্লাহু আকবর, জানাজা শুরু গর। ইয়ত থাইব না, ইয়ত থাইব না। আর কিয়র জানাজাত কিছু হই ন ফাইল্লে, আঁর বাফর জানাজাত আঁই মাতিত ফইজ্জন্ত। ও টাইম অইয়্যে, আল্লাহু আকবর হঅ, হনঅ বক্তৃতার দরকার নাই। হনে কি আর ওয়াজর দরকার নাই। হুজুর আকরাম সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লামর সুন্নতর মইধ্যে আছে মুস্তাহাব। যার ঘরর মইধ্যে মানুষ মরি গিয়ে, ফাইল্লে যাইয়েরে খানিক্কুন 2-4 মিনিট তারারে সান্ত্বনা দ। জানাজার মাহফিলর মইধ্যে ওয়াজ গরনর হনঅ হতা নাই। মাফ চাইব যে রুহ যাইবার আগে, মাফ চাইব যে হঁত্তে। আঁত্তু হনে কিয়া কিছু ফাইবা নি হনঅ? আঁই জিন্দা থাইকতে আঁত্তুন লই ফেল। আঁর বইনে হনঅ ফান নি, অ বইন লই যাগই, আঁই দি ফেলাইর। ভাইয়র সম্পদ খাই ফেলাইয়্যে, ঘর জরিন লই ফেলাইয়্যে। ভাইয়র সম্পদ লই ফেলাই, মসজিদর সম্পদ খাই ফেলাই, অ বাজি, তরাতরি দি ফেলা সোনা, রুহ যাইবার আগে, অরে কবরত যঅনর ফোঁয়ারে ফোঁয়ারে জাহান্নাম। সম্পত্তি ইন দিয়েরে যা। আঁরাত্তে তালিমে আছে না? হন না? হনে কি হক ফাইলে? রুহ যাইবার আগে দিয়েরে, হনে কি ফাইব তোয়াই তোয়াই দি ফেল। ইয়ান হুজুর সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লামর সুন্নত। রুহ যাইবার আগে নিজে তোয়াই তোয়াই দ। আঁত্তে হনে জাগা ফাইব, হনে জমিন ফাইব, হনে ভিঁডাত জাগা ফাইব। আঁর রুহ যাইবার আগে আঁত্তে সাফ অন ফরিব, আঁত্তে সাফ অন ফরিব। আঁরে মরনর ফরে উতুদ্দন গরি লুডাইয়েরে, আঁর ফোয়া যদি ওয়াজ গরে, হনে কিয়া 5 টিয়া 10 টিয়া ফাইলে আইস্যো, দি ফেলাইয়্যুম, অডা 5 টিয়া 10 টিয়ার কেতা হঅর, তোর ফুরা সম্পত্তি ন দে যে, ইন দি ফেলাইব হইলে। আল্লাহ পাকে রব্বুল আলামিনে আঁরারে বুঝিবাল্লা তৌফিক দান গরক। ওয়া আখিরু দাওয়ানা।